Okhuo na sẹ mẹ, vbe bun mẹ rre, rhọgbe sọ mẹ, ne ima ko aghọghọ. Okhuo na sẹ mẹ, vbe bun mẹ rre, rhọgbe sọ mẹ, ne ima ko aghọghọ. Okhuo na sẹ mẹ, ye ne ugbe bun. Aizẹ inọmọ, aizẹ inọmọ e. Enebiọmọ wẹ ya, dọmọ tobọ lezẹ yo ẹvolo. Aizẹ inọmọ, aizẹ inọmọ. Enebiọmọ wẹ ya, dọmọ tobọ lezẹ yo. Aizẹ inọmọ o, aizẹ inọmọ e. Iwo ke sa wẹ ya o, dọmọ tobọ lezẹ yo ẹvolo. Aizẹ inọmọ, e o. Aizẹ inọmọ. Enebiọmọ wẹ ya, dọmọ tobọ lezẹ yo. Enebiọmọ, vbe akamẹ ehọ. Enebiọmọ o, vbe akamẹ ehọ. Aizẹ inọmọ, iwo ke sa gha aizẹ inọmọ. Enebiọmọ wẹ ya o, dọmọ tobọ lezẹ yo ẹvolo. Aizẹ inọmọ, e o. Aizẹ inọmọ. Enebiọmọ wẹ ya, dọmọ tobọ lezẹ yo. Ọmọ gha zọ ọshọ, aba ne rọmọ na lẹ o. Ọmọ gha zọ ọshọ, inẹ ne rọmọ na lẹ. Ramude rọmọ ghọle mu nọ pia. Aizẹ inọmọ, ọmọ tobọ lezẹ yo ẹvolo. Aizẹ inọmọ, e o. Aizẹ inọmọ. Enebiọmọ wẹ ya, dọmọ tobọ lezẹ yo. Aizẹ inọmọ, ẹvolo mẹ gha aizẹ inọmọ. Enebiọmọ wẹ ya, dọmọ tobọ lezẹ yo ẹvolo. Aizẹ inọmọ, e o. Aizẹ inọmọ. Iwo ke sa. Enebiọmọ wẹ ya, dọmọ tobọ lezẹ yo. Enebiọmọ wẹ ya, dọmọ tobọ lezẹ yo. Enebiọmọ wẹ ya, dọmọ tobọ lezẹ yo. Aizẹ inọmọ, iwo ke sa gha aizẹ inọmọ. Enebiọmọ wẹ ya, dọmọ tobọ lezẹ yo ẹvolo. Aizẹ inọmọ, aizẹ inọmọ. Enebiọmọ wẹ ya, dọmọ tobọ lezẹ yo. Izẹ imẹ o. Izẹ imẹ ghi vbe azọ sọria, izẹ imẹ o. Izẹ imẹ ghi vbe azọ sọria. Izẹ imẹ o. E o. Izẹ imẹ ghi vbe azọ sọria, izẹ imẹ o. Agbọn mẹ mẹ rele mẹ vbe arọ sọria. Izẹ imẹ o. Izẹ imẹ ghi vbe azọ sọria, izẹ imẹ o. Izẹ imẹ o. Izẹ imẹ ghi vbe azọ sọria, izẹ imẹ o. Agbọn mẹ mẹ rele mẹ vbe arọ sọria. Izẹ imẹ o. E o. Izẹ imẹ ghi vbe azọ sọria, izẹ imẹ o. Agbọn mẹ mẹ rele mẹ vbe arọ sọria. Izẹ imẹ o. E o. Izẹ imẹ ghi vbe azọ sọria, izẹ imẹ o. Agbọn mẹ mẹ rele mẹ vbe arọ sọria. Izẹ imẹ o. E o. Izẹ imẹ ghi vbe azọ sọria. Izẹ imẹ o. Uwa mọ wọ dagba re ne dẹrẹ wẹẹ, Ebi lo. Ayọkun wọ hore nia. Eji wẹ dọ na bhi uwa. Are yan sẹ nẹ. Mi ka yoro khana nọ che, ọna ẹnẹ ne wa gba na. Ikhuoria. Ikhuoria. Ma. Mẹ vade. Nẹ be sunu? Eji tama ye jọ isan. Ee, wa tama mẹ. Okay. Wẹ gọ enia. Inẹ ughọregbe, inẹ uhiukpudugbe, bezẹ mẹ lẹ ra hiukpudu? Eji mọ su uwa re ne dẹrẹ wẹẹ rẹ. Ghọle Ebi lo. Ebi wa sẹ lo sẹ lo nọ sẹ ji nọ dọrẹ na bhi uwa. Ọ ma rẹ yan shan, Ikhuoria. Ọna sẹ mẹ, vbe bu mẹ rre, rhọgbe sọ mẹ, ne ima ko aghọghọ. Ọna sẹ mẹ, vbe bu mẹ rre, rhọgbe sọ mẹ, ne ima ko aghọghọ. Okhuo na sẹ mẹ o, ye ne u gbe bu mẹ rre, rhọgbe sọ mẹ, ne ima ko aghọghọ. Ọdọ na sẹ mẹ o, gbe bu mẹ rre o, rhọgbe sọ mẹ o, ne ima ko aghọghọ. Okhuo na sẹ mẹ, gbe bu mẹ rre, rhọgbe sọ mẹ, ne ima ko aghọghọ. Mẹ rẹ mu ẹghọ, ma mu ẹghọ ghọ, ọsẹ mẹ, a wẹ mu egbe ne ọ sẹ uwẹ o, mẹ guan nọ. Mẹ rẹ mu ẹghọ, ma mu ẹghọ ghọ, ọsẹ mẹ, a wẹ mu egbe ne ọ sẹ uwẹ o, mẹ guan nọ. Ma rẹ mu ẹghọ, ma mu ẹghọ ghọ, ọsẹ mẹ, a wẹ mu egbe ne ọ sẹ uwẹ o, mẹ guan nọ. Ma rẹ mu ẹghọ, ma mu ẹghọ ghọ, ọsẹ mẹ, a wẹ mu egbe ne ọ sẹ uwẹ o, mẹ guan nọ. Ma mu ẹghọ, ma mu ẹghọ ghọ, ọsẹ mẹ, a wẹ mu egbe ne ọ sẹ uwẹ o, mẹ guan nọ. Ọmọ na sẹ mẹ, vbe bu mẹ rre, rhọgbe sọ mẹ, ne ima ko aghọghọ. Ọdọ na sẹ mẹ, vbe bu mẹ rre o, rhọgbe sọ mẹ, ne ima ko aghọghọ. Okhuo na sẹ mẹ o, ye ne u gbe bu mẹ rre, rhọgbe sọ mẹ, ne ima ko aghọghọ. Ọdọ na sẹ mẹ o, gbe bu mẹ rre o, rhọgbe sọ mẹ, ne ima ko aghọghọ. Ma rẹ mu ẹghọ, ma mu ẹghọ ghọ, ọsẹ mẹ, a wẹ mu egbe ne ọ sẹ uwẹ o, mẹ guan nọ. Ma rẹ mu ẹghọ, ma mu ẹghọ ghọ, ee, a wẹ mu egbe ne ọ sẹ uwẹ o, mẹ guan nọ. Ma rẹ mu ẹghọ, ma mu ẹghọ ghọ, ọsẹ mẹ, a wẹ mu egbe ne ọ sẹ uwẹ o, mẹ guan nọ. Mẹ wẹ rẹ yọ ghe emhin sunu. Gua vae mẹ rẹ a kọn nọ ke kuwa nia, wẹ da ta chi mẹ. Sister Eji kpọmọkhan nọ. Ẹghe nọ ghọnlẹ ọki na bhi uwa. Jesu. Ikhuoria. Ma. Unu wa wa. Osanobua bu ghe. Eji mẹ, iwẹ mẹ ji. Be a rẹ sunu? Sani wẹ mẹ ji. Uki chi nọ nẹ titi senior brother. So, wẹ a yi senior, wẹ a lọ bọ tabọ obhi ẹghẹ bọọlu, ọ i mẹ. Inẹ, wan gogo. Eji, a gualọ wan gogo, a fia gogo, wẹ bha miẹn Eji. Kpọmọkhan nọ. Ọ be yọ le va ẹre nian. Ẹ wan ju ẹre wan. Sister, sister. Eji, ebe bha sẹ lo, ebe bha lo sẹ juwẹ ye. Wẹ dọ na bhi uwa. Bezẹ wa ma dagba ro ke a gua nọ mudu, bezẹ? Inẹ, egogo han sẹ ye, sisi. Sisi kpasẹ gba, ebe wa sẹ je ologbe. So that's what you mean, yo. Do shana ye mẹ o, mi ka ta ma mẹ, alẹ ke do shana. Ava. Ọmọ mẹn a dagbare, ọ keke dọ na bhe uwa. Ọmọ mẹn, ọmọ mẹn nekpe, nọ lẹn ba chie kpin. So that's what you mean, yo. Ọjọ tọ ẹ. Ulemhin na, but ọ keke dọ la uwa, ọria sotie egbe dan. Mẹn yo so, ọmọn ni mẹn la ghe rere. Mẹn yo so, ọmọn nọ wẹ agho ogho, nọ ri oki de na so, nọ ọria sotie. Nọ ri igho ọle wo bọ. But na da miẹ, ọria sotie ki sabọ do le eni kuekue emhin na lo wẹ gbo kho na kekeke. Oh ahẹ, okẹrẹ kpa nọ. Lo yẹ wa na udu. Inẹ, inẹ, dikeva, dikeva. Maroko ni guava. Shama. Inẹ, dikeva. Brother Ọria. Arasa. Kọrẹ, ọbọdia ye. Ọfure, Ogosha. Inẹ. Ọpa. Rẹ ko wa. Ẹ da, inẹ, rẹ ko wa. Ọrẹ mẹ fa mẹ ta chori. Inẹ. Inẹ. Ara inẹ. Ọjọ na. Ẹ fẹ ti. Ki o bi yẹn. Wọn she na. Ọlẹgbe. Inẹ, do, ọbọdia ye uwa. Ọria sotie. Imẹn. Ebho mẹn na ibi fi. Bhe ke mi rẹ ni ọle ji mẹn. Ẹ bhọ ki da kẹ abọda gbe yẹ. Ye wẹ inẹ mẹn. Awa bẹbẹ. Obu, obu inẹ. Inẹ, wẹ gbe ni obọ. Ebe mẹn lu ji wẹ ni, inẹ mẹn? Mẹn di se ye wẹ alo, ikua alo, ikua alo, ikua alo. Uwẹ kue nẹ mẹn. Obu kiri o. Ẹ pa mi gha ro ni re. Ẹ da ka o. Isẹ. Gosha. Inẹ, abo before waterman mi ki de so. Ọria. Obu, brother. Obu. Ọria. Inẹ o, mẹn ka ta mẹn ji, mẹn guanọ ji ọria ko, ewewe ahu. Ẹ da bu egbe, ọ di kẹ ba. Iwẹna wẹ question ko. Iwẹna, iwẹna. Mẹn ka rẹ, bro, sa ye na. Osẹnobua ku de na so mẹn. Yes, sir. Wẹ ghe mẹn ni wẹna. Egbe nọ fo wa re yo, ọ wa ye re va. Isẹ. Mẹn guanọ ebi solution. Ma gbo le alo. Ọno khian na gbo che take excuse? Ọria sotie. Carry go. Ebe bọ ẹki nọ re akhian. Wẹ gha re khian. Inẹ! Inẹ. Ẹdẹdẹ mẹn re wo Osẹnobua bu. Wẹ re re mẹn biẹ ọmọn. Wẹ ma ji mẹn chọ ọmọn nọ mu inẹ, nọ mu aba. Osẹnobua re mẹn. Ẹ da bu egbe. Ẹ worry, a gha zẹ obọ ye emhin rere ki a miẹ. Wẹ le, isan ma ro kpa ta, a gha zẹ obọ bhi uki, a ki daghe. Ikhọrẹ a. Sir? Gbẹlẹ kotọ. Wẹ họn mẹn ta nọ? Mẹn họn mhin. Ọmẹ o. A gha zẹ obọ bhi uki, a ki daghe. Iwẹna yan iri bhe. Ẹ gha tọn be solution. Ara ẹmẹ. Ọni a chọ ye, a wẹ ẹwẹn gbe mi si. Ọkpọlọ sẹ mẹ, gbe bu mẹ re, rọgbọ so mẹ, ni ma kọ aghọghọ. Mẹ rẹ mu ẹghọ, ma mu ẹghọ ghọ, ọsẹ mẹ, awẹ mu ẹgbe nọ so wẹ o, mẹ kua nọ. Mẹ rẹ mu ẹghọ, ma mu ẹghọ ghọ, ọsẹ mẹ, awẹ mu ẹgbe nọ so wẹ o, mẹ kua nọ. Mẹ rẹ mu ẹghọ, ma mu ẹghọ ghọ, ọsẹ mẹ, awẹ. Ọna chọle, awẹ mu ẹgbe nọ sẹ mẹ ju wẹ. Mele, mele, mi gbẹrẹ lo fo, ah. Wẹlo, wa tọn nẹ lua. Sẹ Where are you? Wẹ da ni lele ni mẹ bhe emiẹn. Ọ sa hu ẹmhọn egbe ne ọ sẹ mẹ biẹ. Ọkpa kene ọ mẹ guan, wẹ tama mẹ ghe, wẹ gha re ọchẹ bhe akhọ re, ọ try gbe kpa ho. Wẹ gha guan ne uwẹ tama mẹ, I know. Oh. Ọmọ mẹ, mẹ a shy. Jọ ẹko akọ sẹ mẹ guan. Uwẹ ọkhan na ta o, because mẹ mhọn igho school fees na ria, igho wẹ kẹrẹ wan ya ke, kigho kigho na, ọ ki join school do a re spirit, spirit ọ kẹrẹ gbe otọ ma de, otọ ma fa. Igho mẹ. Baki mẹ ni ye. Wẹ ọ kẹrẹ re tuagban lu bhi. Mẹ mẹ nọ. Ju wẹ sẹ chance bhe life wẹ da guan re tuagban. Kole, sister, ọsẹ mẹ, attachment ikhọn na wa miẹn ọsẹ bhe oso ẹ. Beard gang, beard gang. Uwẹ mhọn tuagban. Ọ ma mhọn eni ẹta bhi school. Ọnu. Okay. Mama, wẹ da lu bhi school. School nu wẹ wa sẹ nae. Wẹ gha logho rẹ kpo. Ja bu ma sẹ fo ẹ. Eje, ọhọrọ ne wa, ọhọrọ chi wọ gẹ. Ọna spirit jẹ kẹ kpa, dọra gbo e. Okay, anẹga wa re, ike a ghe, ya miẹn bhe guda rẹ ma wa rẹ ma jẹ si ki gbe. Ara se ti. Mẹ tuẹ o, ara. Obọkhian. Ọdẹ aye. Mẹ a guan mẹ ta mẹ ghe. Inẹ? Ara ene. Ara, obọkhian, brother. Obọkhian. Ole gbe. Brother. Mẹ a guan mẹ ta mẹ ghe. A sọ de mẹ va. Obọkhian. Inẹ? Ara ene. Afa. Ade beba ko oke lo. Mani ko wo. Asun de mẹ va won fu re. Obọkhian. Inẹ. Wẹ lẹ sẹ ghe, a bha sẹ miẹn, uwẹ ki diọ bhe ẹwẹ nọ lọ gbe elan mẹn, ọ bha miẹn elan mẹn bhe ore. Bhe ọni ko ni mẹ yo na, I na bhe ye miẹn mẹn eso eso. Inẹ. Eu. Ọsẹ bhe ana. Eu. Tẹmata. Eu. Hey! Eu! Hey! Ọmọ yẹn yọ gun mẹto. Brother, ogun o. Ogun o. Hey! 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 Ọrẹ asotie, ọrẹ asotie no vimẹ. Ọrẹ asotie, ọrẹ asotie no vimẹ. Egbe afuẹre, wẹ imiugbe, wẹ imiumu, ọrẹ asotie no vimẹ. Ọrẹ asotie, ọrẹ asotie no vimẹ. Ọrẹ asotie, ọrẹ asotie no vimẹ. Egbe afuẹre, wẹ imiugbe, wẹ imiumu, ọrẹ asotie no vimẹ. Ọrẹ asotie, ọrẹ asotie no vimẹ. Ọrẹ asotie, ọrẹ asotie no vimẹ. Egbe afuẹre, wẹ imiugbe, wẹ imiumu, ọrẹ asotie no vimẹ. Ọrẹ asotie, ọrẹ asotie no vimẹ. Ọrẹ asotie, ọrẹ asotie no vimẹ. Egbe afuẹre, wẹ imiugbe, wẹ imiumu, ọrẹ asotie no vimẹ. Iya khọmọ, uwẹ gbe loghe mẹ, ohan mẹ a gbe mẹ, uwẹ rre ba mẹ le. Iya banọ rre, ọrẹ asotie ru ukpọn ruẹ mẹ. Ọrẹ asotie, ọrẹ asotie no vimẹ. Ọrẹ asotie, ọrẹ asotie no vimẹ. Egbe afuẹre, wẹ imiugbe, wẹ imiumu, ọrẹ asotie no vimẹ. Ohan mẹ a gbe mẹ, uwẹ rre ba mẹ le. Oya lo mẹ, Mẹ, igho ọni igho na ghe, ọni igho na. Ọkhọ nu uwẹ rere, ọ mẹ ghe mọ ni igho na. Amọ ye egbe ye rọ ma mẹ ghe, igho a ye bunbun. He will do exploits. He will do wonders. Obọ da fo ime. Don't be a pa. Ẹ o. Yes, sir. Alele, ọgọrọgọ, alele, ọgọrọgọ, Da, o kọ rẹ ẹsẹ tie. Ọmọ mi ayọ. Igbe. Na kida mẹ, mẹ a ho mẹ leta, u ye zẹ wẹ rehọ mẹ kha yi. Wo mẹ mother leta rẹ, wo fi mẹ ho nẹkun yo dagba rre. Ebianẹ. Mẹ vbe kide ramude, mẹ kide ramude a jump window wu wa ni mẹ ye. Mẹ wẹ gi ye da zẹ wẹ mẹ okpo bhi ẹghe ni mẹ a zẹ wẹ rẹ do to a flex kiri ọ. Ọjọ khuo be wẹ khin. Evba miẹn obọ ẹwẹ na o. Urhoko egbe ya da fuẹre. Ọdo, ọni mwa rẹ ta ẹmwẹ. Ọni mẹ da tie ẹ, ne uwẹ ma da rehọ mwẹ leta, wẹ sunu ukpọn yọ usu wa rre. Ji wo ta mẹ yan ne uwẹ a họn. Wẹ tobọ lẹ be gbe mẹ ja ye. Ẹ wọ mi rọ. Mẹ ho mẹ mu ata na ta ke. Because dodẹre, mẹ a yẹ lẹ be gbelu mwẹ ye. Ẹ wọ mi rọ. Ekpa sugun mẹ. Wẹ họn, ẹsẹn ki wa gbo nọ mẹ unu, ekpa ki sugun mẹ, imẹ rẹn bi a shan ye. Re gho mẹ, mẹ rhie a sha ata na ta, mẹ dọ fẹkẹ gua ne bi mẹ, ukhun ne a le mwẹ kẹkẹ, bẹja da miẹn, ọ ki fẹkẹ de ro chọ, but ọ zẹ eva nẹ vbọ, ima sẹ ta fo, ọ zẹ eva nẹ vbọ, ukpe bọ kpa. Ọ rhie vbọ ne uwa na, ọ wẹ da ghẹ ru yan. Gbọ ni jere vbe a. Emwi soso erhie vbọ ne uwa na. Ọ mẹ da mẹ ta mẹ, ọ ni gho veve, ọ sa ata na ta, bi ọ si eba, ku ọ gbe wa rre ni. Obu ọ mẹ tie na. Bheju ẹwọ ru ne ọmọ bu vina vbe aka nọ anọ sẹ na yan. Ukpe wa ki zẹ wẹ rhie vbọ. Wẹ wọ ru nu ta pe, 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 unu vẹ a bẹ kpivin. Wẹ ki zẹ wẹ sabọ mẹ te nunu khiriọ. Ghe na mude mi na. Otọ rẹ ni da khọmọ, mẹ tama. Nẹsi, nẹsẹ dẹ a rẹre, ọ ekpa da sughu mẹ, mẹ tama. Bulu nu ekpa da sughu ẹ. Izẹre wẹ khin, enẹ de. A de ekpa sughu ẹ, ọ wa gua nẹsi, fẹkẹ na nọ khere. Ọ wo na vbe ẹwẹ kọn nebe, umọ, iriọ ako miẹn ọre. Ọ wẹ ra ẹghe imẹ wẹ ye da sẹ wẹ de vbe uwa, mẹ ye da sẹ uwa rre, u da mu mẹ mọ. Ọni vbọ ni. Wẹ ọ mẹ ghe emina ye rhie vbọ ba kuẹte ọre. Ọmọ. Ọmọ fo. Ọmọ hia nọ a rhie vbọ eno dẹ. Evba eba nọ ọmọ. Ọmọ ni a ru wa. Ọmọ hia. Ọmọ hia ni a yo tọ ekpa mẹ dan ni ma rẹ le ba sẹ asasọn ino dẹ. Ọnọmọ vbe ọ rre da sa rẹ le, bẹ ya mẹ ni che gban wẹ madam manager. La bẹ ju wẹ lughe va de, ju wẹ da lughe shan. Bẹ ju wẹ va de, wẹ bẹ gba nọ hiẹ sẹ lo fin che dọ gbe report. Yọ su gbọ report. Amẹ, wẹ vbọ zẹ rhia mane. Aha ki miẹn ọnọmọ hiẹ ọfo. Wẹ ye di ọna vbe wẹ kọn nebe. Ebe fo. Aye ebe fo vbọ kiri ọ rhia fresh yan. Ebe fo vbọ kiri ọ fresh. Uki na vbe wẹ kọn ni ebe fo, uwa gbo ọre. Imọ igi khian ba. Bi ma ka le fo mẹ kue gbo ọhiẹ. Mẹ ka gbe fo fo, ma da gbo ọhiẹ. Ọdọ mẹ, ida be, ya le be shan. Imẹ be zẹ inu da je bi kekọ na re. Na ki da miẹn wẹ vbọ ki ma mẹ ji mẹ a da tọ a gbe fo. Mi ye vbe iye le. Awẹ da ghe, wẹ vba wise. U vba wise. Ghe ebo ne le bebe, ebe ekun. Ebebe, ebo, obo le. Ẹni eba ne rre ẹre yan, ebe de na vbọ. Wa da ghe ebe re fresh, aye mosia. Ahare ebo mudia yan da wẹ bi ebo vba mudia. Ọ rhie vbọ da rre vbọ ma vba ba yan. A dẹ dẹ mi. Ẹsọ ni a dẹ rhie vbọ. Ebo mosia, ọ ne ebe ni ele. Imọ eji shan, uwa ate na, ate ọ nọ, a emina. But ẹghe mẹ rẹ khian rre, aba yi mẹ ghe wẹ yi sikul. Ọ da ghe wẹ yi sikul, wẹ vba gbe oguẹ sabọ ta atọ na ta. U da do ate ata na ta, atọ na ta ate ọre. Ọ ẹre ni khuo ne hama ne do a gbẹn ebe ọvbotọ. A wo rhie yi sikul yan wẹ vbọ, what, where you know nothing. You know nothing. Mọ rhie vbọ, ivade. Ọwan ẹmẹ vbe emina ba kuẹte ọre. Ọwan ẹmẹ vbe irobọ okua iwe wẹ, ni dọ gua ni wo. Iya ki vae. Ife ghe si ghe sa. Kaihọ, kaihọ, iyo nu wẹ ta ni, kaihọ. Mẹ, e ba ru wa yan, emwi rẹ vbe mẹ ta yan, mwa ki mi ukpọkpa nu wẹ sabọ rre ọvbotọ. Wẹ che mẹ wẹ vade, wẹ nọ shan yan, mẹ a nẹgẹ wẹ da dọrẹ na wa lẹ, ọ gha mẹ ki dọ de vbe ohan mẹ a. Mẹ bi, mẹ ki rọ degbe na de vbe ohan mẹ a. Ọ da fo. Mẹ mọ wọ tọ si mẹ so tọ fo ẹ, u de gbe bẹ fo. Gbe bẹ fo. Ẹfọ vbọ ki rọ rẹ fresh, ẹfọ rẹ vbe ke. Okay, mẹ wa ki gbo, kọ mẹ fo. No, no ki da rẹ gbo. A bi ru wa. Okay, a bi ọkpa rẹ gbo fo. Emi na ru wa. Emi na ni ra. Ija ni fa ru wa ikoko ni. Jesu, okpokpa beri ni agoto. Chicken wa, wa chicken wa. Emi na. Ni mẹ ra na bi sẹ isukpa mẹ sẹ ni chicken. Ni mẹ ra bu aro de isukpa ẹgẹ ni mẹ ra sọ ma mẹ. Mẹ ra ni school va de wẹ ra di chicken mẹ. Ni mẹ ra bu aro de wẹ sẹ di chicken mẹ le. Wẹ da yo ku chicken mẹ. Wẹ yu wẹ li chicken. Wẹ zẹ wẹ li chicken. Ọni chicken, ọ yi mẹ da re re. Mẹ sa yi mẹ da ni chicken re. Be je ki da re, wẹ yan mẹ. Jesu yan mẹ. Mẹ li chicken. Gbe aghọnghọn, gbọni ọvbe ebe ghe mẹ di chicken yẹn. Ọ ki yẹri vbe ebe. Chicken wa mọ de mẹ ne mẹ ra rhie school. Uye mẹ re. Ya sabọ na vbe ko wa gbọn vbe ebe. I di chicken yẹn. Ọni chicken mẹ vbe ọba ghe. Iye ba ki wo. Wẹ sa wa ba de mẹ wa da dọ kere. Ọ da wa ba de mẹ wa da dọ kere ya. Ime wa, wa ri chicken mu mẹ fo ya mẹ kere mi sẹ. Ime wa ya, wa di yo kere re. Inya na gbona fi ba pa ko ho lu wa na. E de na baba sare go va re na. Ye na re jo go fure. Ba me go jere da he mo, ba me go jere da wa me ri go kwa otọ nu wa na. O jere ba ki o. Mẹ ti so bọbọ de nọ sẹ. Mark my word. Wẹ a sẹ unu nọ si mẹ. Era ki tuẹ ya. Wẹ a wa sa. Bọ mẹ era ki tuẹ ya. Ugbudu. Ọ si ma bun gbe. Oh, oh, jealousy. Ọmọ ye họn ọta ni ọ ki ọsọ efu ẹre. Ọsẹ ma ye efu ẹre nẹ. Ọsẹ ma fu ẹre. Jealousy wẹ ye. Anytime ebi ọdọ mẹ ko rẹ gbese ne ga nya. Ọ ki la hua. Vbe uwẹ ho aba, wẹ ibe mẹ ọdọ ẹ kọ wa. Ọsẹ mẹ bi, isẹ mẹ bi ọdọ ẹ gbe a ye vbe la ye. Uje wẹ gbe vbọ luru. Isẹ ma ye. Iriọ ọ ma rẹ shọn sẹ mwa. Vba ye ri lu ọ, easy wẹ bi ọdọ ẹ vba ri ni a ye shọn. Wa da sabọ. U da sabọ rọnmọn mẹ o. U da sabọ. Mẹ yi wọ mẹ ghe a sẹ mẹ di so bọ vbe odẹ nọ sẹ. Wa sẹ miẹn mi. Asabi. Ọma ya fo rre. Arasa. Ẹhẹn. Ọnukpagọ na wẹ yi. Ẹghọ ihuẹn eva mẹ gualọ isẹ vbe okhan la egbe uwẹ na, ne a sabọ ne mwẹ hie, mẹ dima na da lu uwa vbe ta na. So, ne na gba mẹ fẹ mẹ ne ka so da ka khọ. Mẹ wọ sabọ, mẹ sabọ mẹ so da. Ẹmwẹ ni ọ, ọni wẹ na ma wo ye. Ẹwẹ de sabọ. Ẹmwẹ ọ, tọ yọ su wọ ọkpa, o mẹ bi wẹ kumi ọ na rre ba egbe. Ọ wa wẹ ta kẹ. Emu ọmọ ọkpa na chọlẹ ijato. Job ma wo gbe kẹ wọn nẹ wọn. Aẹlẹ ma bọ. Okay, mẹ alu ya. Ewewiẹ akhọ vbibi. Wẹ a di Isọnojere. Ọni wẹ dẹ nọ rẹ ka gbe Isọnojere. Okay, Isọnojere. Ọni wẹ dẹ nọ rẹ ka gbe Isọnojere wẹ a wọ se da ni wẹ na ọni wẹ dẹ. Wẹ a sa wa ni wẹ a ka sẹ vbe Obagobọ. Obagobọ. Uwẹ yọ okpia nọ ne ko va vbe ni dẹ vbe ọ wẹ gba. Wẹ gha sẹ ni, wẹ di ke imoto mẹ rre vbole. Ẹhẹn. So, mẹ wọ fẹ. Ẹdẹ ọgba ọmẹ va. Akhọ, ewewiẹ akhọ. Ewewiẹ akhọ. Ẹhẹn. Awẹ mẹ a de ni rre, ọ mẹ a yọ mẹ kua. Wẹ ki yọ ọni okpia nọ ne ko va, nọ gha nọ, wẹ di ke imoto mẹ rre vbole. Okpia nọ ne ko va. Ẹwẹ ki ọ Fabomo, ọ Professor Fabomo. Professor Fabomo. Fabomo. Wọn. Ọmẹ. Ẹwẹ, ewewiẹ akhọ wọn. Ẹwẹ ki Arasa. Kẹba. Arasa. Ọmẹ o. Wẹ na ghẹ eni lazy youth na. Bha vae, bha vae, bha vae. Hi. Ebe te khian mẹ si vbe kọre do a khian vbe dan. Ena bha hiẹn ne rẹ wẹ. Ena bha hiẹn ne rẹ wẹ. Eye mudian, ọ yi ọria kere ẹvbo wẹn na, ọ ki yele vbe abulu. Wẹ vẹ wẹ do a sere, ọria nọ sabọ hiẹ nania, obọ vba dae. Okay, vbọ yo vbe sọ. Okay, babu. Be wan se, wẹ ze appreciate ọria. Yeah, babu. Uza ne a mẹ mọ, mẹ da gbe vbe dan na rẹ lu wa, mẹ da lu vbe dan na fu. Mẹ da si vbe kọre avade. So, bha va mẹ na do a khian mẹ yi babu. Ọwẹn rẹ wan vbọ, agbọn wa kare agbọn mẹ su ke na vbe abulu. Avamiọn nọ shẹn vbe na, ọ vbe ọ shẹn vbe nania. Ọwẹn wẹ sẹ a mu ekpẹn ọvbegbe. Sẹ a mu ekpẹn ọvbegbe. Ọmọ, ọmọ, bha wẹ na, bha wẹ na, bha wẹ na. Bha wẹ na. Hi. Bha ne wo ru vbe ko, yan bha rẹ guan bha. Eji. Ẹhẹn. Sir. Ọlegbe. Wẹ ra. Sir. Yes, sir. Good day, yeah. Good afternoon, sir. Ọmọ ẹba jẹ wọn. Ọmọ wa wọn na na wẹ lẹsẹ ma de lẹ ba. Go, bha to abẹ o. Bha se ye, bha se, ọ ju tue mi, bha tue ye nya. Ma guan ma si ọkọ kọ akọ. Ma lọ le, ma gbọ, ma ki gbọ. Ma gbọ. Bha to abẹ o. Owo kejì ọ wa nọ adọ. Mẹ ọ. Iwẹ de va, iwẹ de si ma fo. Ka mẹ so ase wa. Kọ wa mi ko. Ina ko. Wa. Ata va o. Ma, obọ ni ma. Vai. Oh, no come on. Oh, no come on. Eji. Okhuo mẹ nọ, ọ ma mẹ, mẹ guan mẹ rre vbe okhuo. Ọfure. Okay, ne uwẹ guan nọ ne uwẹ rre vbe okhuo. Ọmọ, bẹsẹ wọ da nọ vbọ. Ọmọ, ja lọ nu, ja lọ. Eye. But wẹ bha sẹ rre ọle. Ye wẹ bha sẹ rre ọle, ọ wẹ guan nọ ne uwẹ rre. Okhuo mẹ nọ, okhuo mẹ guan mẹ rre. Okay, ọmọ. Ayo, vbe okhuo mẹ wẹ na, sẹ bha wẹ na, bha wẹ na. Bha wẹ na. Awa wẹ diọ vbe town, wa lọ di pure water rre. Ọria miẹn sọn. Da amẹ jẹrẹ wọn, a ki sa amẹ jọ nọ. Ba ma diọ vbe. Ọmhẹn, bha wẹna. Uwẹ gha wọ lazy ya. Vae. Mẹ? Ẹgiẹ, ẹgiẹ, ja tọ vae. Ẹhẹn. Ọnọmamhẹn nọ vae nian nọ dọ miẹn ọmọ ẹni. Bha ye mọ chọ blockhead. Blockhead a tie ọle. Eji. Oh, iye la. Eji. Eji. Ẹhẹn, eji, eji. Ọ ka tama mhẹn, mẹ kue ya. Ọ ye mọ ru wọ ọni uwa nọsẹn ni, egbe kini, ọni uwa nọsẹn ni. Ẹ ti de police ye. Wa lẹn ni church ni. Anglican church. Okay, uwa nọ sẹ church ni. Ẹhẹn, ni. Okay, okay. Eni dia. Ọ sẹ ya ri bhe ni. Eni ya. Ọmhẹn. No wahala. Ọmhẹn, uwẹ a sẹ ma do awẹn. Wẹ ba la bẹ. Wẹ la bẹ. Aba bhe eji. Aba, aba e. Ni catechist bhi Anglican Church. Oh, okay. Aba e mọ re, aba e mọ re ka fada. Aha. Ọmhẹn, mẹ da gọ. I know. Okay. O yo ko, mẹ da o no, enọkhan wẹ, wọ wanre. Mẹ da o no. Ọmhẹn, ma do gha wẹna, ma do gha wẹna. Ọmhẹn. Wẹ lu ọnu da mẹ gi ma. Ọmhẹn, mẹ vade, mẹ vade. Oh. Une. Wẹ ki nọ ọni uki na. Si mẹ ka lẹn ọnọmamhẹn na khẹ, mẹ bhe ka miẹn ọbhẹ ru khẹ. Mẹ re sẹ uwa ri bhe gbe ki ya bi sẹ ki bhe ri bhe na. La otue ri bhe na, la oria re kan fada. Mẹ wẹ ọdọ mhẹn ọni uki na, ọ re bhọ khẹ, ọ wa mẹ yọ, mẹ re ba che re ọnọmamhẹn la jọ ye mẹ da ta chọ re. Ukpe uki. Ọmhẹn. Okay. Ah, Bosha. Wẹ yo ọta, wẹ dọ ni mẹ ta. Mẹ da ma gha nẹ rẹ dotọ, a dia ni ẹgua. Ẹ dọ nọ ma. Ẹhẹn. First of all, introduction. Mẹ nọ ni ẹ dotọ a bhe dan na. Mẹn Professor Major General Commander Colonel Brigadier J.T. Fabomo. Eko ọle mẹ ni. Ọ kue sẹ mẹ vae bhi Eko. Mẹ ma bhọ ye uwaebe, yi school gba ukpe ọle. A do a tie bhi BLC, WHO, HIV, Master, mẹ tie na re bhi Nigeria bhe na. Mẹ kue ya yi school bhi United States of London. Aye! Bhi US of A. Bhi London ọle mẹ na yi school. Mẹ ki va ebhe dan na. A da do re mẹ ọ bhi construction manager bhi Nicon Noga Hilton Construction Company. So, mẹ re va bhe na do dẹrẹ bhe mẹ da gha wẹna bhe e dan na. Mẹ da fẹkẹ gha ghe ọmọ nọsẹn, ọkhọ mhẹn riọ mhẹn a. Akhọ mhẹn da gha tama mhẹn ghe, Ilotobi ọ wẹ da khin. Mẹ da yọ, mẹ mhan guanọ na miẹn emhin, mẹ do gha rẹ kọ bhe eni mango, la eni guava, la eni olumun, gbo che ta mẹ da. Ọ dia ni mẹ rẹ wọ gbe a, ma use bhọ. Ọni mẹ da wọ waiting. Mẹ da lẹn ni mẹ ju ẹlẹ date. Ọni ọmọ nọsẹn ni. Mẹ ho ni mẹ re ọle bha mẹ. Ye ji do sẹ mhẹn. Major General Fabomo la, bu ẹ tie, iriọ nọ, iriọ nọ. Ẹmhọn ne ji na, wẹ ra wọ tọ ni history nọ ri bhi Nigeria. Iriọ nọ, iriọ nọ, iriọ nọ, iriọ nọ. Wẹ ọkpa wẹ ọ bhi word na re bhe. Iyan nọ, iyan nọ. Ah, you look great. You look great. Ọkpa ki nọ. Ọni ji nọ sẹ mhẹn ni. From Odofo. Eye. Mudia fo. Mẹ lẹn emhin, wẹ sẹ da sabọ mama lẹn ebi mẹ ta nian. A rẹ miẹn emhin ghe, ọna ji nuwẹ ghe ni riọ. Ẹsọn nọ riọ, wẹ gha sẹ mama zẹ egbe re. Mẹ lẹn emhin bhe dan na, mẹ fẹ ọni uwa na ghe, mẹ da ghe ẹsọn nọ ri bhọ, mẹ ye fẹ ẹghe riọ, mẹ rẹ je ẹsọn ye bhi egbe nọ sẹ riọ. Mẹ lẹn ẹsọn ni mẹ a sabọ miẹn bhi ọni uwa na, mẹ ru mẹ fi emhin re bhi egbe denegbe, ẹmhọn igho mẹ da ta nian. So, ọni wẹ do gha ta ni, a rẹ amhọn oria fo, wẹ di wọ zẹ ni obọ. Wẹ di wọ zẹ ni obọ. Iyan nọ. Fabumo, abi Fabugbo? Fabomo, Fabomo, Professor Fabomo. Professor Fabomo. Ya, bọ ya. Wẹ ya che ye. Iriọ nọ. Ebi mẹ ka gha ta, ida no hama. Ọmọn ri a bhi obọ ni ko lotọ shan va. Wẹ ọni mẹ rẹ gha ta na, wẹ ko do tie tie tọ. Ọni wẹ ki ke ta na. Ọre dia bi ebe mu mhẹn ro ko ere. Ọ i kaka mi riọ. Ade. Ilọmọ, ibọdọ bi rie okhuo nọsẹn, a ki mhanmhan ẹfu. Ọ ye ye emhin na da tie, ọ ria sẹ ye, ọ sẹ ru obọ. So, Fabumo, irhiọ mẹ miẹn ọnrẹn sẹ. Eye gọ, mẹ muẹn loko rre, mẹ muẹn loko rre. Ọni wẹ ta ni, ne wẹ da tie, a mama fo, ọ rhia ru obọ na. Ene ye emọ rre ni, ena rre ni gberra. Wẹ ọnia, ena rre ni gberra. Ebezẹ mẹ da ni ẹta nia, rhanmude, ejọ da mẹ, nọ ne ji ne ọmọ nọ sẹ na, ọle mẹ da ta rriọ. Mẹ lẹn emwi wẹ sẹ de bọ sa ma, wẹ sẹ de mama sabọ lẹn ebe mẹ ta nia. Fabumo bu ẹga. Ghe a sẹ wẹ de lẹ emwi. Ẹ ya sun wa ni mẹ. Oboshan. Irhiọ. Ọmẹ. But ọkpa nọ, mẹ ju ẹ. Wẹ yọ wẹ sun wa. Ke wẹ shan ni. E ba rhia nọ. Ja khẹ mẹ. Ọmẹ, mẹ da sun wa. Ebu a lu yẹ, wẹ sẹ ya rhia re. Wẹ a họn ne a rhan de bu a rhia nọ. But mẹ lẹn emwi, ejọ da mẹ ne je hi, ọle mẹ sẹ ya mama. Eni khuo na, wẹ ba rhia nọ. Ọmọ sẹ ya re. Obọ wa, wọ dabọ. Baba, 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 baba. Vai, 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 baba. Hey. Ẹhẹn, obọ wa, wọ dabọ nẹsọ. Bha wọ sẹ le eba nia? Ma sẹ le eba, ẹghẹ ne mhan rẹ de, e ji ki mu ba. Ok, ọnọ ma nọ sẹ ne ọ bha sẹ mu eba je? Ọ bha sẹ mu eba je bha? Ẹgha sẹ ba. Ẹhẹn, ok, ọ di mu eba je bha ẹna nia. Ẹghẹ ne ọ bha rre gbe. Ok. Ọwa fore. Uwẹ gba, uwẹ gba. Obọ wa wọ da nia, ọnẹsọ wọ mẹ mẹ lua. Gọ, ebi bha na ta bhe lu ye na, baba. Gọ, mẹ gba ne bha shọn ni village nọ, ja kọ ni village na. Bha dọ ne mẹ vi eni miọkhọ ose agric ni. Ebi miọkhọ ose Esan jẹjẹjẹ. Mẹ guanọ mẹ a si eko ne mẹ dẹ mu a rie ne mẹ fẹkẹ a gbẹloghe rẹ ni. Ọnia. Bha sẹ nọ ya wọ just fẹ oghe a si bhe ni rre o. Bha ki ne vọn nọ sẹ ma ẹka ne rẹ shẹn. Ọnii bha dọ tama mẹ. Ma suọ mẹ ki nọ obhi ọmẹ ẹka nọ rẹ khiẹn. Ọgẹnẹ siẹn yẹ. Ma suọ sẹ mọ. Ẹ ma. Ma suọ sẹ mọ, mẹ nọ obhi ọmẹ. Ma miẹn eso fo. Ma miẹn eso fo. Ma la ki tama ẹka nọ wẹ kho. Wẹ na ghọ nọ okpẹ na. Vai. Mẹ bha, mẹ lẹn ẹka na rẹ dẹ emwi nia, mẹ de a rie wẹ che, mẹ a ki dọ su wa sẹ ma, mẹ he ọ sẹ ma, mẹ da khẹ. Ai mẹ bhe mu eni wẹna na ni bha. La bha mẹ miẹn bha ni wẹna mu na ra bhe ne wẹna. Ọwọ bha sẹ serious. Eye, mẹ rẹ ta ghe ovuan ki de lo. Ma ma sha. A miẹ bha gbegbe bha rẹ wẹna ọni wẹna na. Ọ i miẹn bha ki mu ne mha bhe ne wẹna ọni wẹna na. Ọni mẹ je bha na, bha ka yo bha nọ fia otọ. Gọ, bha ye ni eva. Bha make sure sẹ enọkhọ bha ki vọ ose agric ni, bha vọ ose Esan. Eni kuẹkuọ na na fẹkẹ yẹn ni. Wọn, wa tama ẹka na a shẹn. Wa sẹ ni bha be nọsẹn, bha wọ just fẹ ghe bha vade. Ẹjẹjẹ, ẹ? Okpe. Nọ kha na wẹ ida tafi. Good afternoon, sir. Ẹhẹn, ọnẹgbe. Afternoon. Yeah. Ọriasotie. Ọriasotie. Ọwẹn. Ọria, George. Ok, ọria wẹ gualọ? Ẹ, ọria mẹ gualọ. Wẹ wọ va, wẹ gberra mẹ. Mẹ bhe yọ ọria, ọ yọ ọria ọna nia? Ọwẹn, Ọriasotie. O, Ọriasotie. Ok, ibhokhan ne wẹna mẹ. Ọ ye ne wẹna bhe dana? Ẹ, ne wẹna bhe dana. Ẹhẹn. Ibhokhan mẹ nọ. Mẹ mu wẹna ne. Ibhokhan mẹ nọ. Mẹ zẹ ne da le eba, mẹ rhie wẹna ne wẹna bhe dana. Mẹ zẹ va bhe ena. Ibhokhan mẹ nọ. Ok, ọle wẹ guanọ? Ọle mẹ guanọ, e bha bhe va wẹna? Ẹ, e va bhe wẹna, e va bhe wẹna. Mẹ je wo ọmọn. Wẹ re mẹ rẹ wẹna bhe dana. Vai fo, vai, vai. Oh, Ọriasotie, mẹ je wo ọmọn. Bha mọ che liẹn? Eji a te mẹ. Okay, Eji. You see, Eji, sir? I want you to be my perpetual duhaha. I want you to be my perpetual duhaha. Pepe, buwero nita, ni rale buweta. You see, I don't want you to be swimming inside the modern real Equatorius in no critical Oriental. I want you to be my perpetual distemper. Ọwẹn ẹgọ, enebo ne uwẹ zẹ na, ọ jabọ khua nẹ mẹ gbe, mẹ mwa, mẹ a ma lẹ lo, enebo ne uwẹ zẹ ni, mẹ mwa ye school sirriọ. Okay, wẹ da sabọ rhie iduha. You see, wẹ da ghọ, ebi mẹ ta mẹ, mẹ gualọ ne mẹ zẹ vbọ sọ. Mẹ gualọ ne mẹ rhie evba mwẹ. Wa nia, so that mẹ rhie ne uwa yo kho mwẹ, mẹ a si Eko, mẹ kere ẹmwẹ a si Eko. Ma kua ru eni. Ọwẹn, a van o te. Ọria sọ tie ne imẹ gualọ rre. Ọle okpia ne imẹ ho ne imẹ bọ, ọle ọshọ mẹ. So, emo i, izọshọ ni, wo gbọ esi vbe ọkhọ rran de, ọ da sunu, wa họn rriọ. Obilu. Eji, gọle wẹ ebe zẹ mẹ na tae? Wẹ a fẹ ẹghẹ nia? Wẹ na ibuẹ rẹ nọ nọ aye na, wẹ na ebe gberẹ fẹ vbe iyẹn na. Wẹ a kẹ rre egbe ne ọ dia yan ni ro khan, ne egbe jọ bu sha, ehie, etuhiẹlọ, edinọ pia vbe erhanmwẹ, edinọ irọnmwọ vbe erhanmwẹ. Wẹ Ọwa, kẹ wẹ na pia, ọwalẹ, ene na sabọ kẹ lo gbe. Ọwalẹ. Ọwalẹ, wo wo, this one blabi ye. Wẹlẹ jumẹ bi ọrẹ asọ da ko mu hẹ. Wẹlẹ eki igbogodo bi oke ni mẹ bi ọrẹ asọ sẹ koko na. Okay, wẹ wo va yan. I want to be your perpetual duhaha. Ọ, mẹ khuo yi wẹ, okay. Be nọ ki diẹrriọ, mẹ a khuo lu fo, mẹ ya wo yi wẹ miẹn. Je a okọ alọ ni perpetual. Go, ira, mẹ bi ra okọ lu perpetual duhaha. Mẹ lẹ bura zọ ne bo ye. Ire sọ da zẹ mọ bọ, wa zẹ mọ bọ. Ma lẹ bu ta nọ. Wẹ da ghọ, igho khan wọ gua vbe kẹ village. Igho khan gua vbe kẹ Eko. Ọ mwẹ. A miẹn mi ghe wẹ vba ka mẹ. Ejọ edada gbe ijọbu ne ọ da rre ẹgbẹlẹ oghe, mẹ die nẹ. Ọ chẹ ghe so. Uwa ma kida miẹn egbe, obilu. Igho khan gua vbe kẹ wẹ, mwa ba yọ khin. Ọ mwẹ. Vbọ na miẹn ghe wẹ without, ọ na wa so, ọ na ra so cho asha mwa ba di. Ejọ rọ da mi igho rre ẹgbẹlẹ oghe, mẹ die nẹ. Yeah. Eo. Iyan nọ. Yeah. So, mẹ do suwa fo. E brother lu ye na. When mẹ ka ta mẹ, mẹ guan nọ ne uwẹ a swim inside a prominent fire. I mean money. Fabumo, Fabumo. Oh. I want me to use school professor no se me take me this. Hey, boy, boy, boy. Professor Fabumo. Gori. Ọna. 20,000. Okay. Wẹ rẹ ọna vbe kpa. Wan na. So mẹ wẹ sẹ rẹ ọna re ze lu eso vbe eso. Wan na. Bọ na da miẹn emwi, and then mẹ kele emwi, ọ nọ khan na wẹ rọ vbe mẹ fo. Wẹ ra vbọ. So, you know. Ẹkẹ emwi rre vbe ne uwẹ mu nọ ji mwẹ. Wẹ gbe yẹ rre igho mwẹ. Eje, wẹ zẹ wẹ a ria ni, Wẹ mu ne emwi ji mwẹ. Mẹ da wẹ ne uwẹ worry. And I will see what I can do. Iriọ nọ. Wẹ ni igho na wẹ kere ba nia. This is convincing bride price. Convincing bride price. Iriọ nọ. Ọ mẹ di try mẹ de convince omi mwẹ. Iriọ nọ, mẹ wẹ a nọ. Ẹhẹn. Ade mẹ ebi ye gho a. Gbe a miẹn. Iriọ nọ, iriọ nọ. Mẹ ye a, ọ nẹ sẹ nu sẹ vbe okhan ni ọ ku ta tie ọyẹn. Okay. Ikhua ria. Ikhua school. Ine. Ba e Fabumo nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Arasa. Ẹhẹn. Ba e ikhua ra. Ikhua ra lu ye nia. Wẹ ki talẹ mwẹ, Professor Fabumo. Mẹ daghe like this, vbe avbe dan na nia, ene khin uwa khin uwa, ne akpakpa kida si ru na bi eni window ni eva nọ na. Mẹ guan uwẹ guan ẹvbo, ne emwi ne ọ mu uwa. Wẹ miẹn na, eni window ẹdẹrẹ na, a ki nena ọre, ẹvbo ne paint wẹ ta tie rre? Wẹ ki neta, ekan wẹ wọnrẹn ọre a khin. Mẹ ava ne uwẹ miẹn tama mwẹ. Ọna, mẹ ho. Mẹ niọn ne uwa na. Nọ da nọ gberra kan emwi ghe professor is orhuẹn professor vbe dan. Wẹ ra vbọ? So, ina nọ ma lọ. Mẹ a si uwa fo. Ọmẹ. Ọmẹ vba gbẹlẹ ukotọ. Ẹ gọ iwẹn a. Ẹ jẹ jẹ wọn. Mẹ advise so that this place should be. Waya, waya. Exactly. Waya, waya. Ine. Ọnukpẹ nọ. Yes, professor, doctor, engineer, director Fabumo. Ọ ya to. Ba lu nọ da paint uwa, ọ da cement jere vbe. Bi do o mi o, ina ni rẹ mẹ ni mi o. Ọ ghe ẹmwẹ eji ye o. Ọ da ro na rre vbe nia. Inukpakpa ọ. Hey. Igho a kida ta ọ nia. Igho a kida ta ọ o. Mẹ vbe ọ ka rhọ kpa etan ghe money is meant to check insult. Ade ebi gho gbe. Ọ ra miẹn. Mẹ mẹ vbo, a ko miẹn ọnọ mwẹ vbo ya o. Ah, I ka yọ ne ọmọ na, enjoyment da rrọọ yi. Okhan mwẹ ne imẹ gha le ba ẹe, ne imẹ mu le ba fia. I ka tama bẹni vbe okhan na gha question ọ yu ghe. Ọ de Ejobọsẹ mwẹ ne ọ hẹrhẹ ọmọ na, mẹ vba like ọe. Wa ka je Ejobọsẹ mwẹ, Ejighosẹ mwẹ. And I gualọ Ejobọsẹ mwẹ, Ejighosẹ mwẹ I gualọ. Ah, ah. The time has come. Oya gha gbe Ejobọsẹ mwẹ. Ejobọsẹ mwẹ, your name is now Ejighosẹ mwẹ. Ọva e waya waya. Fabumo waya waya. Ine, ọni igho ni mẹ tama ẹn, kẹkẹ re tọn nọ. Wẹ tọn nọ ne gbe da kẹkẹ fo. Ailekpa. Mẹ te wẹ sabanya na. Ailekpa. Ailekpa. I? Bẹ a kue chi. A zọ ẹkhọ ra lo a kia rre ma ẹlo. Amu ne kpize. Amu ni beti ọle ororo. Amu ni. Ọyọ di nya ni wi do si, si kua, ọ ki pente da na. A ki do pente na. Ọle obilu. Ya, i, mummy. Mẹ gu do bu okpia ne uwẹ vba kan lẹ. Okpia ne uwẹ vba kan lẹ khẹ nẹ. Ne uwẹ vba kan lẹ khẹ. Mẹ tama ẹn, eye ghe ne a baba rre yu, eju wa gọgua sẹ, ọ ki ye nian. Mẹ ki miẹn ọrria ne ọ yọ ọre khian ọmọ ne uwa na kpa nọ nian. Ba mẹ ghe hin yan ghe Ejobọsẹ mwẹ, eni mẹ a ki wẹ ọre. Ai mẹ ghe Ejobọsẹ mwẹ, Ejighosẹ mwẹ, ọ la miẹn. Mẹ mọ bọ vbe ni o. Wẹ mi, love without money is nonsense. Amẹ wa lẹ lẹ nian. Gene, gene. Ọrria sọtie gene ẹva. Wẹ ne mẹ a miẹn ghe ne mẹ vba rre wẹ ọrria sọtie. But mẹ ho ne uwẹ tobọ ẹre wẹ ọrobọ na, wẹ ọrobọ na. Fẹghe, Jọda gene dia niẹn. Gọrọ na baba rre yu, rhie ebo ne uwa na ki dia ye. I ghe rhie vbe jan. Ọ ya ne uwa, ne ododo biẹ emwi na le na, ọ ya fa bu mobo ho ne ọ be rre obọ be fian nian. Ine, ebu wẹ try wẹ rẹ tama mẹ nian ọlẹ, wẹ wo ọrria sọtie ne uwẹ rhie vbe ọmọ biẹ ẹwẹn wẹ na, ine sẹ dia vbe dan na. Wẹ wo je ye ọrria sọtie ẹwẹn wẹ na nian, ọrria sọtie ne iyan nọ sẹ, ọrria sọtie ne ọka nọ sẹ. Ọka biẹ ọni biẹ rẹ ọni nian nọ sẹ. Ọda ta, iyan, ọka. Olu vbe ebo, igho nọ. Ọre da du kpọn niẹn. Awọ rẹ wẹ ọre da du kpọn niẹn. Awọ rẹ, ọre sọkọ rẹ, oke nọ mudia, ọ wa sẹ rọ ne iyan chin igho. Ọ wa sẹ rọ ne ọka chin igho. Wẹ rẹ bọ ni rẹ chin igho. Nọ rẹ mu rre. Eye. Wẹ je a ghe. Igho sabọ de ghọn ghọn. Wẹ sẹ zi sister Eji nọ bọ. Love without money is nonsense. Ẹ ma ta. Ah, gọ nu uki na. Hey. Wan ga da ka o. Hi. Mẹ bi obi ọ ya ta o. Ara mẹ wẹ wa ta o. Unu ẹdiẹ ya mi. O tẹ mẹ le unu a. Ure nyọ ni kpobọ ni ji mẹ. Ine. Ikọle eji ji mẹ tama. Ji mẹ tama. Wẹ sẹ ye mẹ ghe ne uwẹ a tobọ ẹre rhia. Tobọ ẹre ọkhọ rhia. Ai tu abọ na gbe. And Eji mẹ ni nẹ vba dia na. Ebi mẹ dọ a ghe vbọbọ sọsọ ni wẹ a rẹ hoho noko nia. Wẹ da daghọ re. Wẹ tobọ ẹre reason. Oh, Ine, wẹ surprise mẹ. Eji, ji mẹ to ka ma. I mẹ da sabọ pẹ si ọ vbe emwi nọ imẹ. Oh, Eji, wẹ a make mẹ dọ a ghe. Wẹ a make mẹ da na dọ a ghe. Wẹ a rẹ họn khun noko Eji, wẹ da daghọ re. Marriage is forever and ever. Gọ vbe iyọn wọ ọkhian tiririri. Ọkhian, ọkhian, ọkhian. Eji, ye obọ gbe ye ni esi. Obọ gbe ye ni esi o. Obọ gbe ye ni esi o. Mi o wẹ lo ja. Oni mẹ na ta o, mi o wẹ lo ja. Sọla mọ ni, o le mẹ. Ọ bia mẹ ni kini re. Iro wẹ tae. Oh. Ọ a sẹ gha na zẹ hin nọ mọ, a ki zẹ hin nọ mọ. Mẹ tae. Ine, oda. Ọdọ. Ayo, ota ni mẹ ta vbọ ne uwa na, wẹ da rhọ ru emwi. Mẹ mwẹ obọ vbọ, mẹ mwẹ ọre vbọ. Osanobua kekere, e Jọda mwẹ, ọ mẹ ho ne uwẹ gha shan. Osanobua nọ gha mu okhuo, ẹdin mwẹ yo obọ gbe, I da yo obọ gbe o. Eji, ju wẹ shan. Ju wẹ shan, ju wẹ shan. Eye mẹ nọ, ju wẹ shan. Isi ọrhia sọte, ọ mẹ ta be yo va. Isi ọrhia sọte. Ọrhia sọtie, eliẹn vbe nọ la, eliẹn ọkhọ. Eje o, eliẹn ọrhia nọ o. Ọrhia sọte. Eji. Ma. Rẹ ne ukpẹdẹlẹ na rre akhian. Ẹchẹ ji mẹ hẹn mwẹ ọrhia sọte ọnẹ uwa na. Okhuo ne ọ sẹ mẹ, vbe ebo mẹ rre, rhọgbe sọ mẹ, ne ima kọ aghọghọ.